Sumtung ai mungga hpe htawn tsun na matu, aten ahkying ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai zawn, MIKBC Pulpit Committee ni hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Dai ni na mungga ga baw hpe e gaw, chye chyang ai hte kunghpan wa ga, knowing and growing ngu na ga baw jaw da hku re. Chye chyang ai hte kunghpan wa ga. Lahkawng Petru laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 11 hpe mahta na tsun dan mayu hku re. Ndai gaw e, kasa Petru a na lam hpe kaji mi tsun mayu ai. Petru ngu ai a na, shi a na mying hkawt, shawng nnan na shi na origin ai amying gaw Simun ngu ai wa re, nga hkan sha ai. Madu Yesu shawng nnan sape ni hpe shaga la shaloi, Simun Petru hte shi a na kanau Andre, dai lahkawng gaw Yesu a na shawng nnan na hkan nang ai sape ni kaw lawm ai nga mu lu ai. Dai hta e grau nna ndai Petru gaw Madu Yesu si na bai hkrung rawt wa hpang ngam nga ai sape ni hpe e woi ningbaw ai, ndai sape ni yawng hpe e woi zinlum ai ningbaw ningla langai mung re ngu hpe mu mada lu ai. Shi gaw atsam ningja grai nga ai zawn rai tim, makam masham grai nga ai zawn rai timung, shi gaw gawng kya ai lam ni law law nga ai lam hpe mu lu ai. Grau na gaw, Yesu shawng nnan shaga la ai sape mung shi re ai. Yesu hte grai hku hkau na, Yesu hpe grai kam let hkan nang taw wa, Yesu hpe masum lang nyet kau ai, i, u lahkawng lang grai n goi shi yang, Yesu hpe nyet kau ai wa mung shi rai nga ai. Grai zet tsang ai zawn zawn rai timung, kahprup katup ai na i, la ging ai kaw n la kau ai sha, galaw kau hkrup ai mung shi re ai. Yesu grai kam na nanhte na gaw ni a matu kyu naw hpyi ya mu yaw, nga na htet da na, Yesu mung shanhte hte nau n tsan ai kaw kyu hpyi taw nga, kyu hpyi ra re hpe chye nga ninglen, n galaw na yup nga na yup pyaw ma wa kaw mung, Petru lawm nga ai. Dai hta e grau na gaw, madat na malai n madat ai sha, larau ladau na tsun kau hkrup na, tsun shut kau sai ngu ai mung, Petru re ngu lam hpe e, Petru na lam hpe hkaja yu shaloi mu lu ai. Rai timung, dai ni Hkristan ni kaw e yu shaloi Petru gaw grai makam masham ngang ai zawn rai timung, shi kaw e gawng kya ai, n dum n dam rai na shut kau ai lam ni law law shi a na sak hkrung hkawm sa lam hta nga wa sai. Dai hpe e shi gaw lakap na dai ni, Yesu hpe kamsham na, Yesu na hpang hkan nang taw nga ai ni hpe e shi zawn zawn n byin na matu, bai shadum jahprang na ai, bai tsun dan ai lam hpe e galaw taw ai, Petru kasa langai mi re ngu hpe e, Petru laika kaw e hkaja yu shaloi ndai lam ni hpe mu lu hku re. Chyum laika kaw e, Petru ka da ai laika lahkawng nga ai. Nambat langai lang na Petru shi ka da ai laika kaw e gaw, Karai Kasang a ndai n gaw n goi ai chyeju a majaw ngu ai lam hpe shi gaw madung tawn na e, Langai Petru kaw e ndai lam hpe tsun ma ai. Rai timung, ndai lahkawng lang ngu na Petru laika hpe shi bai ka shaloi gaw, mi na hta kaji mi shai ai. Shi gaw hpa baw lam hpe madung tawn ai ta nga loi gaw, chye shangun mayu ai, nanhte n chye kau ai hkum nga mu law, chye mu, machye machyang ndai gaw ahkyak ai, ngu lam hpe e madung tawn na e, ndai Lahkawng Petru kaw e tsun ma wa ai. Daw kaba masum sha lawm ai ndai Lahkawng Petru hpe e yu ai shaloi e, chye mu, nanhte n chye kau na ngai tsang ai, ndai chye mu ngu ai know hte knowledge ngu ai ndai ga si hpe, shi masum lang ting lang da lam hpe mu lu ai. N chye kau na hpe e tsang ra ai, chye na matu ahkyak ai, chye na shi zawn zawn n shut na matu, bai hkan nang hkan sa chye na matu, Petru gaw dai ni anhte hpe n-gun jaw da nga ai re. Ndai kaw e, Yawhan laika daw kaba 17 kaji 3 kaw e, htani htana asak ngu ai chyawm gaw, langai sha rai nga ai hte, tengman re ai nang Karai Kasang hpe mung, nang shangun dat ai wa Yesu Hkristu hpe mung, shanhte chye chyang lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai ni, anhte hkye hkrang la ai lam lu na, htani htana ngu ai ndai asak lu na, na madung gaw hpa baw ta nga loi gaw, Karai Kasang gaw tengman ai langai sha re ai Karai Kasang hpe chye ra ai. Karai Kasang shangun dat ai, Karai Kasang a shangun ma ngu ai, Karai Kasang dat dat ai Yesu Hkristu hpe e chye chyap ai, hkau chyap ai, ndai hpe e chye shangun ra nga ai, ngu ai lam hpe Petru gaw ahkyak madung tawn na tsun ma wa lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni, ndai Lahkawng Petru daw kaba 1 kaji 1 kaw na 11 lapran e rawng ai lam hpe lakap nna, daw masum hku na garan na tsun dan mayu hku re. Daw langai ngu na hta gaw hpa baw ta nga loi gaw, Hkristan ngu ai ni a sak hkrung hkawm sa lam nnan hpang wa ai gaw, ndai makam masham kaw na re ai. ye, makam masham nga ai a marang e, Hkristan ngu ai sakhkrung hkawm sa lam nnan hpang wa ai. Shaloi dai ni anhte kamsham ai ngu ai hpa baw hpe kam ga ai ta? Ye, ndai kamsham ai ngu ai ndai gaw ahkyak madung re ai, nga shaloi gaw, dai ni anhte kam ai gaw Yesu Hkristu hpe kam ga ai, ye, ndai 1 Petru daw kaba 1 kaji 8 hte 9 lapran kaw e gaw, dai Yesu hpe nanhte n mu yu timung, tsawra nga manit dai. Shi hpe garai n mu mada mu timung, shi hpe kamsham nga ai a gawp e, ndang tsun hkra dan hkung ai kabu gara ai hte, nanhte kabu gara nga myit dai rai nna, myit masin hpe hkye hkrang la lu ai ngu ai kamsham ai a akyu hpe hkam la lu manu ai, ye. Kamsham ai ngu gaw Yesu hpe kam ai. Ndai Yesu hpe kamsham ai a marang e, anhte mu mung n mu ga, Yesu ngu hpe na sha na ga timung, kam taw nga ai. Ndai kam ai a marang e, moi na ndai sape ni hkam la lu ai zawn zawn, dai ni Yesu hpe kam ga ai ngu ai anhte hta e mung, ndai chyeju gaw lu nga chyalu re ngu ai hpe chye na matu, kasa Petru gaw anhte hpe tsun da nga ai, ye. Chye ai, Yesu hpe e kamsham ai a marang e, dai ni anhte hpa baw lu la ta? Nga loi gaw, ndang tsun hkra re, kabu gara ai chyeju ndai hpe anhte lu la ai, myit masin hpe hkye hkrang la ai lam ndai hpe lu la ai, ngu lam hpe kasa Petru gaw tsun dan da nga ai. Dai loi gaw, Yesu hpe e kam ai nga shaloi gaw, Yesu Hkristu ngu ai wa gaw, ye, Karai Kasang a kasha re ai. Anhte hpe e hkye hkrang la ai Karai re ai. Shaloi gaw, ndai anhte hpe hkye hkrang la ai Karai hpe e anhte kamsham ga yang, anhte hpa baw akyu ara ni, hpa baw ni lu ga ta? Nga loi gaw, ndai Yesu ngu ai wa gaw, dai ni anhte hpe e Karai Kasang hte nyi htep na matu sa wa kaw na anhte hpe gang jahkrat taw nga ai, anhte a na hpyen hpe e dang kau ai wa re. Dai ni anhte a hpyen ngu ai gaw yubak mara rai ga ai. Nang ngai anhte kadai mung chyoi pra ai n lawm ai, san seng ai n lawm ai, yubak hte galoi mung hpring na, n galaw sai law nga tim yubak kaw chyu len nga ai ni anhte rai ga ai. Dai yubak hpe e dang manga kau lu ai. Si du hpe dang kau ai. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam hkre re ai. Ndai si du hpe e Yesu gaw dang manga kau lu ai. Grau na gaw Satan shi a salung sala shalaw na matu kamsham ai ni hpe galoi mung gang jahkrat taw nga kaw na, Satan hpe e dang kau ai Yesu mung rai nga ai. Satan a matu hkyen lajang da ai, ngarai ngu ai, ngarai hpe mung dang kau ai. Ndai Yesu hpe kamsham ai, n mu ga timung kam dat ai a marang e, dai ni anhte a hpyen Yesu dang kau ai hpe anhte mung dang kau ai, ngu ai lam hpe ndai gaw e, kasa Petru gaw anhte hpe chye shangun nga ai. N chye kau na hpe shi grai tsang ai. I, dai majaw ndai lam hpe shi gaw shi a na shagun laika gaw e, kahtap na tsun tawn da lam hpe e, mu lu ai hku re. Dai gaw e, Yesu hpe kam yang anhte hpa baw ni lu na ga ta? Nga loi gaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam anhte lu la na ga ai. Karai Kasang kaw na n-gun atsam rai anhte gaw hpring wa rai yang, anhte a sakhkrung hkawm sa lam gaw Karai hte bung pre ai, Karai ra sharawng ai hku na sakhkrung hkawm sa lu na re, nga na, Karai Kasang a ga saki kaw e hkan hkawm sa ni tai wa na re, nga na, kasa Petru gaw tsun da nga ai. I, dai gaw e, 2 Petru daw kaba 1 kaji 1 hpe hti mayu ai. Yesu Hkristu a mayam hte kasa tai nga ai ngai Simun Petru gaw, anhte a Karai Kasang hte hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a dinghpring ai lam hta, anhte zawn hpu la ai makam masham lu la nga ai ni hpe ga shana dat nngai. Ye, ndai Petru laika ka dat ai gaw shi kadai hpe yu ai a ta? Nga loi gaw, shanhte zawn zawn Yesu hpe e kamsham nga ai ni, Yesu a marang e dinghpring ai hpe e lu la taw sai ni hpe e yaw shada na e, ndai laika hpe e ka dat ai, nga na tsun dan da ai. Ye, dai shaloi dai ni anhte dinghpring saga ai kun ngu na, anhte langai Karai a sakhkrung hkawm sa lam gaw bai dinglik yu ai, bai sawn yu shaloi gaw, anhte dinghpring ai masha langai mung n nga ai. Ye, shakawn kungdawn laika hta Karai Kasang gaw tsun ai, sumsing lamu kaw na ginding aga de yu ai shaloi da, Karai Kasang hpe tau ai masha langai mung n nga ai da, dinghpring ai masha langai mi hpe mung n mu ai, nga na shakawn kungdawn sara wa gaw tsun da ai. Rai tim, dai ni anhte hpa majaw dinghpring wa lu ga ta, nga loi gaw, Karai Kasang hpe e kamsham ai a marang e, Karai Kasang dat dat ai, Karai Kasang a shangun ma ngu ai Yesu Hkristu gaw anhte a hkye la Madu re ngu ai hpe kamsham ai a marang e, dai ni anhte hkye hkrang la ai lam hpe e lu wa saga ai. Abraham na lam hpe yu ai shaloi gaw, Abraham ngu ai wa gaw makam a kawa re nga na anhte sharin hkaja ai. Rai timung, Chyum laika ningpawt ninghpang hpe atsawm rai na bai hti wa ai loi gaw, Abraham a lam hpe yu ai shaloi e, shinggyim masha dai ni na, shinggyim masha uhpung uhpawng a na hku yu ga nga yang, dingman ai lam hpa mung n mu lu ai. Shi a na mayam num ngu na, mayam num hpe n gyi shabat da hku mung mai byin ai, kasha bai lu wa, dai hpe shi kasha nga na shi zing la tawn da. Rai tim, gaja wa shi tsawra ai, shi a na madu jan Sara kaw e, kasha bai shangai wa re shaloi gaw, dai kasha hpe madang sali wunli yawng bai jaw mayu, mi na kasha alat hku na nga wa sai, Hagara a na kasha hpe gaw, kasha alat hku bai n kam jaw re shaloi gaw, nam mali de e hka bu hka shahpai, muk hka shahpai na bai dat kau dat ai, bai wa kau hkun ai lam hpe bai maram yu shaloi gaw, Abraham hpe gara hku na mung dinghpring ai masha langai hku na anhte n mu lu ai. Rai timung, shi hpe dai ni hpa majaw Chyum laika gaw dinghpring ai ngu na tsun da da nga loi gaw, n mai byin na zawn e hpe shi gaw kam ai. Dai kamsham ai a majaw shi hpe e dinghpring ai wa re nga na Chyum laika gaw masat da ai. Galati laika daw wa 3 kaji 6 hta e, dai hte maren Abraham gaw Karai Kasang hpe kamsham wu ai rai nna, dai hpe dinghpring ai rai nga ai, shi a matu ngu ya wu ai. Dai ni anhte a na dinghpring ai pedan hpe tai ai shaloi, anhte masat da ai dinghpring ai hku n re ai. Karai Kasang a dinghpring ai ngu gaw, shi hpe e, Karai Kasang hpe e, kamsham ai hpe e dinghpring ai nga na masat da ai re. Dai ni makam masham anhte Karai Kasang hpe e kamsham saga ai. Dai kamsham ai a marang e, nang ngai anhte a sahkrung hkawm sa lam hta mung, dinghpring ai ngu ai ndai chyeju hpe e hkam la lu ai ni anhte rai wa sai. Ndai hpe chye na matu, dum na matu, ndai Petru gaw dai ni anhte hpe mung ra sharawng nga ai re. Dai hta e daw 2 ngu na hta gaw, ndai kamsham ai a marang e hkam la lu ai akyu gaw hpa baw re ta nga loi gaw, wenyi hta e tu kaba wa ai lam, wenyi hta e kung kyang wa ai lam de du wa ai. Nang n kamsham yang, ndai kung kyang ai lam de du wa na lam n nga ai. Ndai kamsham ai a akyu a marang e, ndai kung kyang wenyi lam hta kung kyang wa ai. Kalang lang anhte shadu ai, Hkristan tai sai nga jang gaw, anhte kung kyang wa na re, wenyi hta e tu kaba wa na re ngu na anhte shadu ai. Atim shi hkrai galoi n tu kaba wa ai ngu lam hpe e, dai ni anhte hpe adan aleng ndai Chyum laika gaw tsun dan nga ai. Anhte rai hkai ai hpa pyi yu ga, ga gaw e htu na e hkai dat yang, shi hkrai tu wa ai ngu na anhte shadu ai. Rai timung, dai ga gaw e namhpun bang ya ai, hka jaw ya ai, atsawm pawm dat ya ai shaloi tu kaba wa ai hte, shi hkrai tu wa na re ngu na la taw ai, gara shai ai ngu hpe anhte rai hkai ga ni hkrak chye ai. Dai hte maren anhte a Hkristan sahkrung hkawm sa lam kaw mung, kamsham saga ai. Dai ni Yesu gaw anhte a hkye la Madu re, shi hpe kamjang ai, anhte gaw htani htana asak lu sai, Yesu hpe kamjang ram sai, nga na hkring taw nga anhte Hkristan ni a na wenyi sahkrung hkawm sa lam hta, dai ni hpa majaw n galu kaba wa ai, hpa majaw n kung kyang wa ta nga shaloi, dai ni anhte kam ai kaw e hkring taw ai. Anhte a makam masham hpe bai pawm jat ra gaw, n pawm jat ai majaw, dai ni anhte gawng kya na e, tu kaba ging ai ram, kung kyang ging ai ram, n kung kyang nga ai, ngu lam hpe ndai gaw Petru gaw shadum nga ai re. Dai majaw, Petru shadum ai ndai makam masham gaw e kung kyang wa lu na lam sanit hpe e, dai ni ndai gaw e tsun da nga ai re. I, 2 Petru kaji 5 kaw na 7 lapran, i, sorry, daw wa 1 kaji 5 kaw na 7 lapran e, makam masham ngu ai kaw e, nanhte ndai lam hpe naw kahtap mu, naw kahtap jat na matu, nanhte kaw e pawm jat na matu ra nga ai, nga dai gaw hpa baw re ta, ngu loi gaw, makam masham ngu ai ndai kamsham ai myit hta e da, san seng ai marai hpe naw shajat nga u. San seng na marai jat na matu, nambat 1 ahkyak ai, nga na ai, ndai kaw e tsun tawn da ai. I, Myen hku gaw tila ngai pyi tsaw ai, i, tila ngu ai ndai hpe e bai kahtap shangun ai. I, kam ai ngu hte a ngut ai, nang kam ai kaw e, na goodness kaja ai, ndai san seng ai lam hpe e, naw kahtap jat ra nga ai, ndai marai hpe nang naw jat u. Lahkawng ngu na hta gaw, ndai san seng ai marai hta e da, chye chyang ai ngu ai hpe naw jat u. Kalang la anhte san seng jang rai sai, nawku jawng sa yang pyi naw gaw, yup lawng hte kadai n sa i, shana yup ai bu hum lawng man n myit ai rai na, nawku jawng sa wa n nga i, hka ni shin, baw ni hkrut, bu hum lawng nnan hpun ai na, anhte hkum hpe anhte san seng hkra galaw na nawku sa ga ai. Karai Kasang gaw dai hta grau na anhte a myit masin san seng ai hpe e ra nga ai. Dai san seng ai gaw she, hpa baw hpe bai jat ai ta nga loi gaw, chye chyang ai, machye machyang i, pinya ngu ai, hpaji hpe tsun ai n re i shaw, chye chyang ai, hpaji ngu tsun rai kla, anhte jawng laika ni hpe hka ja yang, chye wa hpe e, jawng laika hka ja na laika chye wa hpe chye sai ngu shadu ai, ye, n re ai, ye, jawng laika sharin na hka ja gaw laika chye she re, chye chyang ai ngu gaw, nang sharin da ai laika hpe nang gara hku bai jai lang na, chye jai lang na, chye akyu shawn na, dai machye machyang ngu ai hpe e, bai shajat na matu tsun da nga ai. Dai chye chyang ai ngu ai gaw, koi gam ai nga na ga si lang da i, rai timung, ndai koi gam ai ngu gaw, hpa baw ta nga loi gaw, tinang myit hpe hkang lu ai nga na, ndai Ola Hanson gaw dai hku ga gale da i, tinang myit hpe hkang lu ai. Rai timung, Myen hku na gaw, ka magawng chuk di ai nga i, shinggyim masha gaw, myit masin kaw na ra marin ai, ndai tinang a na marin marit ai, ndai myit hpe lu hkang jang he, nang gaw chye chyang ai jat wa na re, da, dai majaw ndai tinang a na n hkru n kaja ai myit masin hpe, tinang myit hpe e lu hkang zing na, tinang myit hpe hkang lu na, ndai hpe e chye chyang wa na matu, ndai hpe e naw hkang shajat ra nga ai, nga lam hpe tsun da ai. Tinang myit hpe e ndai hkang lu ai i, koi gam lu ai, dai ngut jang gaw, da, dai hpe shakut sharang ra ai, nga na tsun da. Shakut sharang ai ngu gaw, anhte kalalang ti hkan ai ngu gaw e, manaw manang shada rin ti hkan ai ngu gaw, atai ata langai sha nga lu yaw, ngai n kam galaw na zim nga hpe anya taw hkum shadu wa na i kalalang, hkawng masum lang nga jang gaw, ndai gaw nau hpyau wa se, ngai kadai re ngu hpe, loi mi gaw madun dan ra wa se, nga na kalalang, anhte n dang hkam ai i, n lu ti hkan ai lam ni nga ai. Ya, ndai gaw e, kasa Petru anhte hpe ti hkan shangun ai gaw, na a na tinggyeng myit, ngang kayut ai n si n sa re, na a myit hpe e hkam sharang na matu, ndai hpe e ti hkan na matu, tsun da ai lam hpe na kaw mu lu ai. Dai ti hkan ai lam gaw kalang sha n re ai, hkawk lang hka n re ai, dai ni hpawt ni sha n re ai, shata mi, laning mi hta n re ai, galoi mung ndai hpe e hkam sharang nga na matu, anhte hpe shadum nga ai. Dai hkam sharang ngut ai hpang gaw, tara hkungga ai, nga na Jinghpaw hku na gaw lang da ai, i rai timung, Myen hku na gaw ndai hpe e, hpaya wut ko pyu ywe mwe lyaw chyin nga na tsun da i, Karai Kasang hte ni htep ai hku na, hkawm sa na, Karai a na kamsham ai, Karai hpe nawku daw jau ai lam gaw e, Karai Kasang hte ni htep ai hku na, sak hkrung hkawm sa na matu, ndai hpe naw shaja nga u, da. Dai shaja ai gaw, kalalang anhte gaw, na wa gaw hpya tya yu yu ai, na wa gaw lusha chyu hkam shaja, na wa gaw dai hku chyu nga na, ahpyak na tsun ai i, kai ngan ai, ndai tara hkungga wa ai tsun ai, na hkan wa ni hpe gaw, uhpung uhpawng kaw na, shinggan de sa kaw na zawn zawn ai na, anhte uhpung uhpawng ni gaw dai hku galaw chye ga ai. Rai timung, kasa Petru gaw dai hpe e, hpunau tsawra myit hte bai shajat u, i, nyi aku tsawng met chyin nga na lang da, i, shada hku hkau tsawra ai, tinang hkum hpe tinang tsawra ai zawn, tinang a htingbu wa ngu ai, tinang a kahpu kanau ni hpe tsawra ai zawn zawn ai na, ndai tsawra ai myit hpe bai shajat u, da, dai tsawra ai myit ngu gaw ai, kalang lang, kahpu kanau ngu ai kanu kawa langai kaw na sha yu hkrat wa ai, anhte kahpu kanau shada pyi gaw, n ram hkat ai, i, kalang lang n htuk wa chye ai, kalang lang ga li ga law nga hkat wa ai, dikshile kanu kawa amwi kashun hkat wa, kanu kawa am da ya sali wunli kashun hkat wa le gaw, kahpu kanau shada pyi sat hkat ai gaw du wa ai, i, ning re, kahpu kanau shada tsawra ai gaw e, Petru tsun ai gaw, n gaw n wai ai tsawra myit hpe naw shajat u, dai hpe naw bang u, da, dai shaloi he, ndai gaw e, nanhte chye ging ai, ndai seven characteristic of godly life e, Karai Kasang hte bung ai, ndai anhte a arawn alai de du na matu gaw, ndai lam ni hpe naw shajat u, dai shaloi he, na a na sak hkrung hkawm sa lam gaw e, Karai Kasang ra rawng ai sak hkrung hkawm sa lam rai na re. Taw, Karai Kasang ra sharawng ai hku na anhte sak hkrung hkawm sa na wenyi hta e, ndai galu kaba wa ai, kung kyang wa jang, anhte kaw e hpa baw ni byin na ta? Nambat masum ngu na hta gaw, ndai wenyi kaw e kung kyang wa ai shaloi gaw, nanhte asi n si ai nga na n re ai, nanhte a na sak hkrung hkawm sa lam gaw, asi si na ra ai, nga na kasa Petru tsun da ai. E, dai ni anhte Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam gaw yu shaloi gaw, Yesu hpe kam jang ram sai, i kam kam ai, nga na ai ma chyangai zawn ai na, chyu chyu ai ma zawn ai na, anhte naw nga ga ai. E, mana MIKBC kanu num ni hpe mung, Sara Wang Hte Zawng Hkawng mung shadum sai, e, a chyu lu na ha hkum pyaw nga nu, steak mung sha ra nga, e, anhte a na makam masham gaw ngang kang hkra galaw ra ai, nga na anhte hpe n-gun jaw ai. Dai ni anhte Hkristan tai ai, anhte a sakhkrung hkawm sa lam hpe bai sawn yu ga. Nang Hkristan tai ai, Yesu hpe kam sai, nye a hkye la madu re, nga na hkalup hkam na nang kam ai, na a Hkristan asak gade ning rai wa sani? Nkau mi 10 ning, nkau mi laning mi, 2 ning, 5 ning, 50 ning, i ning rai na, Hkristan asak gaw kaba wa sai. Rai timung, anhte gaw asi si saga ai kun? Asi si na pyi hkum tsun, tu kaba na matu pyi hkrit na, chyu chyu lu taw na, n kaba hkraw ai Hkristan ni anhte rai nga ga ai. Dai ni anhte hpe Petru gaw shanhte zawn zawn re na makam hta e ngang grin na, shanhte zawn zawn re atsam ni lu wa na matu, dai ni anhte hpe shadum nga ai. Kung kyang wa ga, wenyi hta kung kyang wa jang, anhte a na sakhkrung hkawm sa lam hta, Hkristan sakhkrung hkawm sa lam gaw tu kaba wa sha n-ga, kaba wa gaw asi naw si jat wa ai. Dai asi gaw, dai ni uhpung uhpawng hpe akyu jaw ai wenyi a asi ni tai wa na re. Dai wenyi a asi si kaba wa na matu gaw, dai ni anhte ndai shajat ra, shachye shatang ra, makam masham gaw jat bang ra lam ni hpe jat bang rai na hkawm sa shaloi gaw, anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta, asi si ai sakhkrung hkawm sa lam tai wa na re. Dai hta n-ga na, mu wa ai, chye wa ai ngu ai, anhte na vision, mission, ndai myi kaw na mu mada lu ai, myi na tara ni hpe gaw n hkan yang, n hkan tsun ga, Yesu hpe kam jang rai sai nga na, bai jat ai lam n nga yang gaw, da moi na anhte yubak mara hpe naw galaw mayu nga ga nna, myi pat da na i, n chye n kaw rai na moi na yubak kata kaw e naw rai nga ai hte bung na re. Dai hpe anhte hpe n ra ga ai, anhte hpe mu shangun ai i, myi n mu ai sha lamawm hkawm yang gade yak ai ngu hpe nsin sin ai, asin chyip re gaw hkawm ga ni, masawp hkawm ra lam gaw hkawm ga ni gaw chye ai. Dai majaw, dai nre sakhkrung hkawm sa lam gaw n hkawm shangun mayu ai, dai ni anhte Hkristan ni hpe mu shangun mayu ai. Dai hta dai ni hkalup makam ngu ai gaw kam nga ga ai, anhte hkalup makam hkringhtawng gaw hkan nang taw ni, hpa majaw dai ni wenyi hta asi n si hkraw a ta? Kaga Pentikosta ni asi si na, gai ngan e kyu hpyi na shamai ai, kyu hpyi na galaw na, kaning re atsam ni lu ai nga loi, anhte gaw dai hpe yu na jahpyak ai. Dai de anhte du wa hkra gaw, anhte n shakut ai. Ngai langai hku na maram yu gaw, anhte gaw hpa baw de bung ai ta, nga loi gaw, ya hkai dat na, ya kalang ta tu ai, laning mi laman e asi si na, hkainu hpun zawn si ngut jang ai, bai kran kabai kau ai ahpun hte, anhte gaw n bung ai. Anhte gaw ndai nit she hkan hpun hkai ai hte, anhte hkalup makam gaw bung ai, ngu na ngai mu. Kalang ta hkai ai hte gaw asi n si hkraw ai. Kam na matu anhte gaw lang hte lang ladat amyu myu rai na, lam amyu myu hte gau ngwi gau ngwi rai na asi si wa, bai si sai kaw na mung, shaning shagu, dingyang si taw nga ai, luidwi si hpun zawn zawn, magaw si hpun zawn zawn, dingyang shaning shagu asi si ai ahpun hte anhte hkalup makam ni gaw bung nga ai. Atim dai asi si wa na matu n-gun la ai gaw, aten n shama ga, kalang ta tu kaba wa let, aten du ai shaloi, asi si wa na matu, dai ni, nang ngai a na sakhkrung hkawm sa lam gaw ai, ndai lam hpe chye ga, chye ai hte maren n hkring ai sha, dai hpe tu kaba wa hkra galaw na, dai kaba wa let, asi si na matu ra nga ga ai. Nang ngai langai hkrai a asi si ai hta n re, nang ngai langai hkrai rau hpawng chyawm taw nga ai ndai nawku hpung, Karai Kasang a hkumhkrang ndai gaw asi si na, tu kaba wa na, masha ni yu yang, "O, Karai Kasang e kam ai ni gaw ning re rai nga hka," ngu ai hpe e, kasi kamang lu madun hkra anhte a makam masham hpe bai shajat la ga. Ndai makam masham a na asi ngu ai Galati laika daw wa 5, kaji 22, 23 kaw ai, wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit yem ai hte, tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai, ngu ai ndai wenyi a asi ni nang ngai hta tu kaba wa na, wa hkra anhte galaw ga. Nang ngai hta tu kaba wa loi gaw, anhte a character ngu ai ndai sakhkrung hkawm sa lam kaw e asi si wa shaloi gaw, Karai Kasang kaw na wenyi kumhpa ngu ai, nang n hpyi timung, wenyi kumhpa ngu ai lu wa na re ai. Wenyi kumhpa ngu gaw hpa baw ni bai re ta nga loi gaw, myihtoi htoi wa ai. Nkau mi gaw machyi makaw ni hpe shamai ya lu ai atsam ni lu wa ai. Kyu hpyi ai shaloi, anhte akyu hpyi ga gaw kalang ta Karai Kasang kaw e du pru na, madat mara na, dai kyu hpyi ga gaw krang let anhte hpyi ai hte maren galoi mung lu wa ai. Ning re chyeju kumhpa ngu ai wenyi kumhpa ni lu wa na matu gaw, anhte sakhkrung hkawm sa lam hta wenyi asi shawng si ra nga ga ai. Wenyi asi si wa loi gaw, ndai wenyi kumhpa gaw nang ngai a sakhkrung hkawm sa lam kaw du wa re shaloi, anhte a nawku hpung gaw galu kaba na, masha ni man e nhtoi tai ai nawku hpung ni tai wa na re, ngu na chye chyang ai hte kung hpan wa ga, ngu na Karai mungga hpe n ram mi hte karan kacham mayu ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.